Nabautismuan. Sitio Balukita. Sitio Balukita. Nabautismuan kanin. Pastor. Nagpakabuligan ka. Dako sa pangit panamata, nakabuligan ki. Hinungdan nga dili na ko makapadayon. Pagsugat niya. Langit. Kanunay ang magagiya sa Family lang kasi, family. No, salamat, salamat. Kanta. Magkanta ko kung unsay katapusan sa akoang kanta. Ang katapusan. Ini nyanyi, Bu, umur sih. Ini nyanyi, Bu, sih. Sisi, sih, lo, Bu, kemana? Umur. Ini nyanyi, umur. Hinumdumi ko ruwa og karawat to moupiya. Pero wara kita unta tagkalingaw unta. Sumabata kinahanglan ka pagpasalamat nga. Salamat to Lord, ipakita ko si Master, no karaming kinabuhi no kauma. Amoy ko, karaming kinabuhi. Nokoiling kunton ka koy kanta. Dongan no panahon, grabe no mongomulu. Tumatag sa buka kanta no gusto ki eskwela. Gusto ki para pakatuon ki ko nokoy ka angay no buluwaton to Ginoo. Para katsayud ki ko nokoy ka oghimuon ta no iling kanta kunton. Pero kunto sa ini na masalon, sangko to langit so pagkalipay. Ontong nalipay no, kay si Sir Nubu, Ma'am Inday, si Tatay, si Nanay. Ontong nalipay. Mga sulod, sino sila? Wa pa siguro ko daw kanami, wa kayo. Tungod ka doon plano ka Ginoo nagtaguan ka bugtong na anak sa inyo sa kagyan mapul ka mga otaw. Kumusta man? Nakapadawa kaning alap ka pulong ka Ginoo. Kumusta ka mga problema? Nauparaw ka problema. Mahitungod ka Ginoo kaning bogoy to plano, no kono tungod ka Ginoo, no koimu katanan no otow no koimu matajay, ko kono kay gyud to sabakan to Ginoo ka kootawan na para to kalagasan. Sir, sa ini punton na masalom. Isip dakol no kanami no kabubut-on no ibogoy no ito ko iling kaniyo. Dakol no pagkalipay na rin mahitungod to kanami. Isip anak kay na kaniyo. Oh, kita yung sa. Okay, so, gopya na masalom. Okay, so, kaito na naman yung si, ano kami sir. Okay, so, maayong buntag sa tanan. Buntag. Okay, so, dako kita ang kalipay, ma'am, si tatay lang sa inyo, papa, ma'am. Pinakakita siya. Yang patagwa sa mga ama. Yung mga igsoon ng mga kadiri. So, dako kita ang pasalamat na minsan, di ba, mga panimalay, nakabisita kita. So, dako kita nga magkalipay. Let's go. Gopya. Okay, so salamat sa mataw kami. Mo pe atong kayo kanta kay nari kita. Dakol pasalamat. Irin punton nakita ta ka amoy, Jibo Inoy. Inoy panimaningan kita sa aman. Aman, isinilibuli kita ta. Yan. Muna panganoy no anak ko Lapangon kanan. Nigsunod si Jibani ma, ni Nubu. Si Ma'am Inday bago Lapangon. Di ba? Ito, nalipay yung kami. Yan ang nalipay yan. Si Nubu, Ma'am Inday na nakakasagot ng pakolong. Pakolong. Hantod punton na nakakasa kakolong. Nagpasalamat, nagloon si Ma'am Inday paano kang kay ko katanto. Oo. Loon. Yan, buta na amboy, nagsusupa. Yan, nagsusupa. Yan, sika nando kang koy rin kanta. Yan, maganda kami, nakasuwa ko, kay ko nakikilo-kilo. Koki man ogtabangan ko, panang misyano, piling kasi sa tampon, wala na samsan. Dalawa kong ka anak ko, nagtabang ka na mga kanya, sa tampon. Butay bongol. Yan, bongol. Yan, lupi ka ng tumalawon. Nuti kami bau. Untuk kanari kay kami si Nubu, Ma'am Inday tanan. Tanan na kay si. Ama mo kay makon makon ta. Yan. Join me. Kuntaon, igsunod ta pagka sama ka na Sitio, na si Rosila Apolilao. So, palakpakan ta pagka sama ka na Sitio. Nalipay yan sa ambon. Salamat. Yes, sir. Nasabot ka pa na kanino, maestro. Sitio Lapangon. Ako kayo magpasalamat sa inyo, sir. Na ako nakamuha na gid ng balik diri sa inyo. So, dapat kakumanon kanami diay. So, abi bitaw ninyo, welcome kaayo sa inyo, ma'am. Welcome po, ama na, ama na, kaginawa ka man ama, inyo manok kahit kanami. Amen. So, wala ka man naman, nagtanong ka kasing-kasing nung nagliwag tayo, doon ito namin, sir. Wa ko kaya. So, welcome nga, welcome dito. Dako kaayo mi pasalamat. Dako pud kaayo namo nga paglaom. Na hantod sa hantod ang makahinata kay na kanakunan sa akin ang pamala. Tungod sa suporta mo kanami. Kay sa tinuod lang, ma'am, wala-wala gid kami sa among pagbaluan kung unsa ang among kabarkaagan. Kung wala mo, pasalamat kay si Sir. Nakaluwag kay kanami. Nakanin ko ang makulit. Di kami sa